Kitabu cha Ezekieli, muryango ni wa 25. Unabii dzulu za Amoni, mstari wa kwanza. Neno ra Bwana rikinidzirira kwamba, "Mudamu, loza bushuro upande wa Amoni na umboze unabii kinyume chao. Ambire, 'Sikirani neno ra Bwana Mulungu. Bwana Mulungu anamba vivi: Kwa kukala mwaamba, ehe, dzulu za at'u angu haeri, wakathi orihongizwa ukolo, na dzulu za ntsi ya Iziraeli, wakathi iriyohendwa gandzo, na dzulu za at'u a nyumba ya Juda, wakathi marihokwenda kala kure na kwao. Kwa vizho lola, nakwangiza mikononi mwa at'u a ng'ombolero wa dzuwa, ukale mali yao. Mandapiga kambi na maike makalo kahi yenu, mandarya matunda genu na kunwa maziya genu. Ndeuhenda mudzi wa Raba ukale ndiso za ngamira, na ntsi ya Amoni ikale hat'u ha kuoya ng'ondzi. Ndo mundihomanya kukala mimi ndimi Bwana. Kwani Bwana Mulungu anamba vivi: Kwa kukala mudzapiga makofi na misindo na kufwahirwa kwa mioyo yenu mii dzulu za maigosi garigopata ntsi ya Iziraeli, bai, lolani, nidzagoloza mukono wangu dzulu zenu na nindamulazha kwa mataifa here nyara. Nindamutosa na makabila, na nindamuangamiza kula kahi za zo ntsi. Ndamunonga-nonga, nanwi mundamanya kukala mimi ndimi Bwana.'" Unabii dzulu za Moabu. Bwana Mulungu anamba vivi, "Kwa kukala Moabu na Seiri manaamba, lola nyumba ya Juda i here mataifa mangine, kwa vizho lola nindausa urindzi kula kahi za midzi iyo iriyo kahi za mihaka ya Moabu, yani mudzi wa Beth-Jeshimothi, Baali-Meoni na Kiriathaimu. Yo midzi iriyo ndo nguma ya yo ntsi. Ndailazha Moabu aunge na Amoni kwa at'u a ng'ombolero wa dzuwa, ikale mali yao. Vivi ndavihenda ili Amoni masikumbukire kaheri kahi za mataifa. Nami ndaadhibu Moabu, nao mandamanya kukala mimi ndimi Bwana." Bwana Mulungu anamba vivi, "Kwa kukala Edomu yarihiza kisasi dzulu za nyumba ya Juda, na kwa ut'u uwo Edomu ikikala na makosa zhomu, kwa vizho, Bwana Mulungu anamba vivi, nindaugoloza mukono wangu dzulu za Edomu, ninonge-nonge at'u na anyama mario mumo, na niihende yo ntsi ikale gandzo. Mandalagwa na mushu kula Temani muhaka Dedani. Nindahumira at'u angu Aiziraeli kurihiza kisasi Edomu. Mandaihendera Edomu kulengana na k'oro zangu nyinji, nao mandamanya nirihizazho kisasi," Bwana Mulungu anaamba. Bwana Mulungu anaamba vivi, "Kwa kukala Afilisiti marihiza kisasi na kwa mioyo yao mii makipanga kuinonga-nonga ntsi ya Juda, kwa vizho Bwana Mulungu anaamba vivi, lola, nindagoloza mukono wangu dzulu za Afilisiti, kidza nindanonga-nonga Kerithi, na nianonge-nonge aryahu mandiosala kuko k'anda-k'anda ya pwani. Ndarihiza kisasi zhomu, na niangize lau kahi za k'oro yangu. Nao mandamanya kukala mimi ndimi Bwana, haho ndihorihiza kisasi dzulu zao."